لورالائی، کوئٹہ، خضدار اور ہب چوکی۔ اے جاگہ ما ہپتی ششیں ہپتیں جاگہ فی الحال کتا، دیگہ بازیں جاگہ مئے ارادہ است کہ۔ اے دریا! مرچی عکس تئی باہوٹیں، مرچی من تئی بالادا جوڑ کناں۔ ترا زمانگ وت مانا کاں۔ اصل ء بنگیجی گپ ایش کہ منی فلم ء نیمگ ء آہگ یک ایکسیڈنٹ تجربہ ء حادثاتی۔ من کہ دی کہ ایشانی کہ قصہ نویسی ایں یا کہ ہما کہ ایکٹ کنگا آں نزور ایں۔ من گڑا گوشت کہ شوٹنگ ء وتی فی الحال بدارے، لہتے روچے واسطہ من قصہ لکھی شمر دئی۔ گڑا اولی رندا گندگا تا مردم چھتانی سرا نشتگاں، جاگہ نے، سیڑھیاں، ما سیڑھی سرا نشتگاں، جاگہ نے، دیوالانی سرا نشتگاں، زالبولاں وتی کنور یل داتگاں، زالبولاں وتی درائیں لوگ کار یل داتا، اتکگاں فلم چارگ۔ ترا داد سرا چیا چو بھروسہ ہے؟ منا کمی بھی نہ لگی کہ داد تئی کمک بہ کنت۔ اے گوشگا اتاں کہ مئے واسطہ اولی ایکسپیرینس کہ ما نشتگو مزنیں پردے سرا فلم چارگاں، فلم کمپانی۔ برے برے مئے گونا اے حادثہ کایاں، و ہمے حادثہ پدا صدمہ ودی کناں۔ آ چہ ہمک چیزا زمانگ بدل بوتا، تئی کرا ہالی ووڈ و بالی ووڈ وی فلمانی استی مزاجا را بدل کتا، سائنس فکشن فلم جوڑ کنگا ایں۔ اچھا، بالکل۔ ما پرچا وتی فلمانی توکا مزاجا بدل نہ کناں؟ دومی مئے کرا مسئلہ ایشے کہ فلم لکھگ فارمیٹ نی۔ فلم اسکرپٹ لکھگ ء گپ ء کنیں۔ ہسٹری میکر بلوچی۔ دروت و دراہبات، شرپمند چاروک گوشداروکاں، من اسحاق خاموش۔ ہر ہند و جاگہ نشتیت، وش و دراہ سلامت باتیت، امروز بہار باتیت، گم و گڑتی مگنداتیت۔ شرپمنداں، ما کہ وتی لٹریچر ء لبزانک ء نیمگ ء نگاہے شانک دیں، آئی ء توکا بلوچی شاعری بہ بی، تئی آزمانکاری بہ بی، ناول نویسی بہ بی، و مرچیگیں زمانگ ء کہ استیں، تامرانی جوڑ بوگ کہ شریں شریں تامراں ما گندگیں کہ آہگاں بلوچی دنیا ء تہا۔ مرچی گوں ما یک منی بیلے، یک ہمبلے، یک دوستے، گوں ما ہم دیوان و ہم ترانے۔ چوناہا آئی ء جند ء کہ استیں لبزانکی سفر ایں، آ چہ شاعری ء آزمانکاری ء بندات بی۔ و آئی ء یک شعری دفترے 2014 ء چاپ بوتا، شمئے دیما گوستا، دریا کٹیت نے کہ ساز۔ بلے ما گندیں کہ شاعری ء آزمانکاری و نوشتہ کاری ء ہمراہی ء آئی ء چیزے وھدے، بلکیں باز دیر انت، چہ زمانگ ء بلکیں 10 15 سال تقریباً من زاناں کہ آئی ء تامرانی دنیا ء ہم وتی قدم ایر کتگ۔ مرچی گوں ما ہم دیوان و ہم تران ایں، بلوچی زبان ء جوانیں شاعر، نبشتہ کار، تامر نویس، سوجکار واجہ شاکر شاد۔ بیا گوں شاکر شاد ء ہم دیوان بیں۔ شاد، ما ترا وش اتک گوشیں، مرچی وتی دیوان ء تہا۔ کہ تو مارا وھد دات گوں ما ہم دیوان و ہم مجلس ء۔ وشنام بات ئے اسحاق صاحب، منتوار آں شمئے۔ شاکر، ما انچو کہ وتی چاروکاں، وتی گوشداروکاں اے گپ گوشت کہ تو بندات ء ما کتابانی، ماہتاکانی زمانگ ء ما شاکر شاد ء یک شاعرے ء دروشم ء گندیں، بلے آ مرچی باندا فلم جوڑ کنگ ء انت۔ و من ترا کہ استیں یک برے مبارکبادی ہم دیاں کہ تئی نوکیں فلم کہ آ ریلیز بوتا، شنگ و تالان بوتا، ما گندگیں کہ سوشل میڈیا و ادبی حلقانی توکا یک شریں ریسپانسے آیگا، مردم وتی ہیال و لیکاں درشان کنگا۔ اے سفر ء بابت ء وتی مئے چاروکاں گوشداروکاں۔ منتواراں اسحاق صاحب۔ اصل ء بنگیجی گپ ایش کہ منی فلم ء نیمگ ء آہگ یک ایکسیڈنٹ، تجربہ ء حادثاتی۔ جی۔ آئی وڑا کہ ما وہدے شعر نبشتہ کنگا اتاں، ما وتی میتگا چہ کراچی ء کہ اتکوں، گڑا ما یک رندے رواں، شوٹنگ بوگا ایں، لہتے ورنا آں، کیمرہ ء گوں شوٹ کنگا آں میتگے ء۔ اور من دی کہ شوٹ کنگا ایں، گڑا اشانا اسکرپٹ گون نے، قصہ گون نے، انچو پہ دیم آں، سر وت آں۔ منا برداشت نہ بو، اوپار نہ بو، من گوشت کہ نہ، اے وڑ نہ۔ حالانکہ من تامر ساچے نہ اتاں، تھیٹر ء مردم اتاں، من وتی ہلک ء تھیٹر ء گوں من بنگیج بوتگوں۔ من کہ دی کہ ایشانی کہ قصہ نویسی ایں یا کہ ہما کہ ایکٹ کنگا آں نزور ایں۔ من گڑا گوشت کہ شوٹنگ ء وتی فی الحال بدارے، لہتے روچے واسطہ من قصہ لکھی شمر دئی، گڑا کار کنگ بئے۔ اے رنگا ما آنی کارا را داشت و پدا ما یک قصہ نوشتہ کت، امروز ء ناما۔ ما ورناہانا دات و ورناہا آیانا کار کو، آنا دوست بو۔ گڑا آیا منا وت روگو کہ بھئی مارا دگہ قصہ لکھ بدے، مئے ہمراہ بو، مئے گون بو، مارا سوج۔ نو مسئلہ اصل ایشا کہ ما قصہ کہ لکھے، نو قصہ ء توکا کراچی ء گالوار و مکران ء بلوچستان ء گالوار و بلوچی ء توکا فرق کی۔ نو ہمے کہ ایکٹنگ کنگا اتاں، ایشانا مشکلات اے آیگا کہ تو لکھتا و داتا، بلے ما نزاناں اشی مانا چی ایں۔ تو لکھتا و داتا، بلے ما نزاناں اشی ادا چون بکناں۔ نو مصیبت پدا ای بو کہ گڑا من وت شتوں گو شوٹنگ سرا۔ ای واسطہ کہ تاکہ من لفظانا بگوشاں گو ای لفظ مانا ایشی، ای وڑا ادا کنگ بی، او ایشی لکھگے رہبند مقصد ای بوتا۔ نو کہ شوٹنگ سرا شتوں گڑا من وت سوچکاری اسٹارٹ کو۔ ہما لفظانی سکارینگ ءِ وجہ ءَ من گوں سوچکاری اسٹارٹ کو، بھئی نہ ای وڑ، نہ ای وڑ، ای وڑا من گوں نو بھئی برو۔ نبشتہ کاری ہمراہی ءَ سوچکاری ہم کسے تو بندات کو۔ تئی، شاد ما گندیں کہ تو امروز گوشت من نچارتا، بلے تماشا ایک فلمے تو جوڑ کتا تقریباً مرچی چہ 7، 8 سال پیسر چارتا۔ پدا شنگ بوتگ، پدا تئی کستیں یک جوان بلوچ آباد باز شریں تجربہ یک تو کتگت، آورتگا۔ یہ تو کتے مطلب کاسٹنگ ہم باز کسیں جوانیں وڑیا، فلم ءِ ہما کہ تکنیکی چیز تہا ہم جوانیں وڑیا کسیں دیما اتکگتا۔ چونکہ مرچی کہ مئے دیوان بوگا، ما چہ تو تئی شاعری بارہا دگہ وہدے گوں تو ہم دیوان و ہم مجلس باں، بلے چونکہ انو ما گندے کہ نوکیں لہتے فلم اتکگاں اے وہدا کہ آ فلماں مردم لائک کنگاں، دوست دارگاں، لولان اتکگت، علی اتکگت، مئے بحرین والا سنگتاں کستے فلم جوڑا، زراب کستے جوڑ کنگ بوتگت، ملارا تو۔ ملارا تو دگہ کستے ہمے وڑی چیزاں جوڑ بوتگت۔ بلے انو کہ تئی فلم کمپان کہ اتکا، ایشی ما گندے سوشل میڈیا یک مزنیں یک گپ و شوشے بوگا، آئی ءِ اسکریننگ بوگا۔ تنی وہدی تو مئے چاروکاں گوشداروکاں بگوش، یک برے ما جست کنیں کہ کجا کجا اسکریننگ بوتا تئی فلم و چی رسپانس رستا؟ بنیادی گپ اش انت کہ اسکریننگ ما کہ فلم جوڑ کتگ کاٹورا، شوٹنگ گیشتریں بار کاٹورا بوتگ۔ گڑا شوٹنگ دوران ما شوٹ کنگا اتاں، مئے ٹیم سرفراز محمد، عمر کیا، اللہ بخش علی، فیصل پورا ٹیم منا کہ گونا، گڑا یک ورنائے جست کو گڑا فلم کہ سرجم بی ما باریں شے گندے نہ گندے۔ منی کلا گڑا ما سالے بعد یوٹیوب ءَ گندینے۔ گڑا ما مردماں گوں ہمودا کمٹمنٹ کو کہ شی اولی شوٹنگ کہ ادا بوگا ایں، شی اولی اسکریننگ ما تئی میتگا کایاں کناں۔ ما شی پریمیئر شو کاٹورا کو۔ کاٹورا ای واسطہ کو کہ اودے مردماں گوں ما زبان کتگا کہ بھئی اولی اسکریننگ ما ہمدا کایاں کناں۔ گڑا ما کاٹورا کہ کتگا، کاٹورے کمیونٹی ءَ، کاٹورے مہلوک ءَ زالبول و مردیں آدماں یہ انچیں ریسپانس دا اسحاق صاحب کہ ما چی بگوشاں۔ من اولی رندا گندگا اتاں، مردم چھتانی سرا نشتگاں، جاگہ نے، سیڑھیاں، ما سیڑھی سرا نشتگاں، جاگہ نے، دیوالانی سرا نشتگاں، زالبولاں وتی کنور یل داتگاں، زالبولاں وتی درائیں لوگ کار یل داتا، اتکگاں فلم چارگ واسطہ۔ یہ گوشگا اتاں کہ مئے واسطہ اولی ایکسپیرینس کہ ما نشتگو مزنی پردے سرا فلم چارگاں، فلم کمپانی۔ نو اے ریسپانس ما دی، ما گل بیتیں، ما شات بیتیں۔ اولی مئے اسکریننگ کاٹورا یا کاٹورا بعد پدا ما کتگا ملیر صدیق میتگا۔ آئی اچ پد گڑا ما لورالائی، کوئٹہ، کزدار اور اپ چوکی۔ اے جاگہ ما اپتی ششیں ہپتیں جاگہ فی الحال کتا۔ دگہ بازیں جاگہ مئے ارادہ است کہ ما بکناں۔ صحیح۔ شاد، ما گندیں کہ چوشیں درور سک بازیں کہ مردم شاعر بوتگاں، فلم رائٹر ہم استاں، گلزاریں، جاوید اختریں، بلوچی تہا ڈرامہ یا فلماں ما چاریں، عطا شاد کسیں ڈرامہ باز کسیں نامدار بوتگاں، منیر مومن صاحب کسیں ساوڑ فلم و ایدگہ فلم کسیں جوڑ تو باز خوبصورت جوانیں فلم جوڑ کتگاں، تو کہ مطلب وتی شاعری تجربہ و پدا کسیں فلم میکنگ بات کہ تئی ای اسٹوری کہ تو کمپان کسیں جوڑ کتا۔ من و انگتہ نچارتا، نوکی شے چارم ما، منی دل گوشی کہ ما زوت زوت بچارتے، ہما جاگہ تئی اسکریننگ بوتا، ما اودا سر بوت نہ کتا، بلے زوت من شے چارم۔ تو وتی ہما تجربہ کہ گوستگیں تجربہ، نوکیں مردم فلم جوڑ کتا، ای انوگیں کہ تئی سنگت یا ٹیم، تو اشی توکا نوکیں چیز چی استیں کہ آ اسٹوری پلے بہ بی، تئی کہ استیں ایڈیٹنگ بہ بی، تئی کہ استیں ساؤنڈ ڈیزائننگ بہ بی، اور تئی لوکیشن اسکاؤٹنگ بہ بی کہ تو وتی لوکیشن اسکاؤٹنگ کجام کجام وڑا کتا۔ اسٹوری توکا ہما کہ یونیکنیس یا جتائیں کہ استیں چیز کہ استیں رنگ یہ گندگا کیت۔ تو مئے چاروکاں گوشداروکاں تاکہ ہما کہ فلم جوڑ کناں، ہما کہ سنجیدگی ءَ چیز ءَ سرپد باں، آ بزاناں کہ ای چون تو مطلب نوکیں نوکیں چیزاں کجام گرانی، مشکلات، چیلنجز کجام چیز بوتگ ات؟ اسحاق صاحب، بنیادی گپ اش کہ فلم ءِ فارمیشن ءِ من کہ گپ ءَ کناں، گڑا بنیادی چیز نریشن انت نا۔ تئی نریشن کہ اسٹرانگ بی، تئی نبشتہ کہ اسٹرانگ بی، کار و شوق تر بی۔ نی من کہ ایک کمپان تکنیکی اور حال نوکیں ایشی ءِ ایڈیٹنگ پوائنٹ آف ویو، پچے کہ من کہ اسکرپٹ لکھگا بوتگوں، گڑا من من ای گیشینتا کہ ادا ای کٹ لگیتی، ادا ای است سین پدا گوں آ سینا گوں کنیکٹ کن۔ وہدے کہ تئی ایڈیٹر پدا نشتا، ایشی ایڈٹ کنگا، آ ہما وڑا کہ من جیڑتا سوچتا، ای ہما وڑا چیزانا پیٹ کتا، یکے۔ دومی، مئے کرا مسئلہ ایش کہ فلم لکھگے فارمیٹ نی۔ فلم اسکرپٹ لکھگ ءِ گپ ءَ کنگ ءَ آں۔ چوشکہ مئے کرا روایت ایں کہ افسانہانی اسٹائل ءَ لکھاں کہ یک مردے آئی ءِ استیں وتی چک ءُ جن گون آں، میتگ ءَ لڈ ءُ بوج کنگ ءَ ایں، گاڑی ءِ پشت ءَ نندی، پدا آواران ءِ ہوٹل ءِ کرا داری، چاہے لوٹائینی، اے رنگ ءَ لکھگ ءِ یک راہبندے۔ بلے نوں ما کہ فلم ءِ فارمیٹ ءَ پتریں گڑا اے پیسر ءَ اے گیشینگ بی کہ مرد ءِ مزاج چونیں، مرد ءِ بود ءُ باش چونیں، ءُ مرد ءِ ایج چکرگیں، اے ٹیم ءَ کہ گاڑی ءَ نندی، اے وہد کجامیں، اے انڈوریں، آؤٹ ڈوریں۔ اے کہ اے فارمیٹ ءَ لکھگ نہ بوگ ءَ ایں۔ مسئلہ ایش ایں کہ ما کہ اے ایکسپیرینس ءَ را کمپان ءَ کتگ ءَ، مئے شوٹنگ کہ مارا کنگی، ما اے ذہن ءَ کتگ ءَ 2 ماہ ءَ رو، بلے کہ ہمے کہ چیزاں ما فارمیٹ کتگ ءَ وت کو شوٹ کو، آہارا کم روچ لگے۔ اے وجہ ہمیش کہ تئی کرا چیز فارمیٹ اتاں، گیشتگ اتاں کہ ترا شوٹنگ ءَ آسانی بوتگ۔ من نہ مراں۔ انا تو نہ مرے، بلے سہب ءَ مہلہ پاد کائے منی چمپلاں نہ دزے۔ یک رندے رمو ایرونی من شپا واپینت، سہبا منی چمپلے برتاں۔ من ءَ دز مکن۔ دومی ما اے واسطہ گوشت کت کناں کہ کمپان از اے ڈفرنٹ فلم، ڈفرنٹ آدگر فلماں چہ پمیشکا مختلف ایں کہ فلم تکنیکی حوالے چہ مختلف ایں، اسکرپٹ جدید ایں۔ قصہ مئے کرا ہر وھد کوہنیں روایتی آں۔ بے شک ما وتی روایت ءَ گوں ہمگرنچ ایں، وتی مردماں گوں ہمگرنچ ایں، بلے نوکیں چیز پرچا من یارگ ءَ ایں؟ زمانگ بدل بوتا، تئی کرا ہالی ووڈ ءُ بالی ووڈ ءَ وی فلمانی استیں مزاج ءَ را بدل کتا، سائنس فکشن فلم جوڑ کنگ ءَ ایں۔ ما پرچا وتی فلمانی توکا مزاج ءَ بدل نہ کنگ ءَ ایں؟ چاروک ءِ مزاج بدل بوتا، چاروک ءِ لوٹ ءُ طلب، جدید ٹیکنالوجیز اتکگاں، ایشی ءَ را ما انگا پرچا ہما وڑا یکیں ردا قصہ ءِ مردے ءِ لوگ جاگہ، آئی ءِ وائف، آئی ءِ زندگی، فلم اینڈ بو۔ زندگی ءِ ہمراہی ءَ تئی سو سماجے بھی استیں۔ تئی گونا یک چہ قصہ سر تو بہتر زانے، آ رائٹر یے، قصہ مختلفیں واقعانی مجموعہ ایں۔ نوں ما یک قصہ ءَ تہنا زوری رہی، آئی دگہ مختلفیں واقعہ ٹچ مکنی، برویں منی کلا من انصاف کنگا نہ اوں۔ من گوشی نہ، فلم ءَ کہ تو جوڑ کنے گڑا تئی قصہ ءِ ہمراہی ءَ، نوں تو اسحاق صاحب ئے، یقیناً تئی وتی ذاتی زندگی ءِ قصہ یے ہستے، بلے آ قصہ ءَ گوں دگہ بازیں واقعہ منسلک ایں۔ من انچو گوشگاں کہ من شاکر شاد کراچی ءَ اتکگاں، منی کراچی آیگ ءَ گوں دگہ بازیں واقعہ منسلک ایں۔ اما واقعاتاں ما پرچا استیں درانداز کنے بیا، سوری، درانداز نہ کنے بلکہ بیال کنے۔ من گوشی قصہ نویس ءَ را، ہما فلم رائٹر ءَ را ہما واقعات گونڈیں گونڈیں کہ بوتگاں، آ کہ کانفلکٹ ءِ وجہ بن بوتگاں، آ کہ تئی استیں قصہ ءَ را دیما برگ ءِ سبب بوتگاں، آئی ءَ را وعدگے دیما آرگ بی۔ نوں کمپان ءَ کہ تو چارے تو واقعی اے جیڑے کہ اے مختلفیں واقعاتانی یک قصہ یے کہ آئی توکا بازیں مردمانی ہمگرنچی استاں، بازیں واقعات استاں، سنگت استاں، سوسائٹی استاں، لوگ استیں، ماتی استیں، پتی استیں، عشقی استیں، محبتی استیں، جدائی استیں، آئی ءِ بیاپا چہ یک قصہ یے، یک آرٹسٹے ءَ را کہ آ سائیکولوجیکلی بیمار بی، آئی ءِ مسئلہ کہ دچار کپاں، آ چون سروائیو کاں پدا، اے درائیں چیزاں ما استیں بیان کنگ ءِ کوشش کتا۔ تو ہمے بسمجھ کہ یکیں دسترخوان ءِ تہا بازیں ورائٹیز ما آرتگ ءُ بیان کتگاں۔ ہمک پہ دیم ءَ را ما آخری گپ ءَ گونڈ کناں، ہمک پہ دیمیں مردم ءَ را ہما کہ روایتی فلم میکر ایں، ہما کہ روایتی فلم چاروک ایں، آئی ءَ را بگندے مئے فلم دوست مہ بی۔ جوان، ما یک جستے ترا کناں، پدا گڑا ما یک بریکے زوریں، گڑا گپاں کمو دیما بریں۔ تئی اے گپاں چہ من ہمے مارگا ہاں کہ تو ایز اے ڈائریکٹر، ایز اے رائٹر کہ استیں ہما وڑا لوٹتا ءُ ترا کہ استیں آؤٹ پٹ وھدے کہ فلم مطلب تیار بوت، آؤٹ پٹ ءَ چہ مراد منی ایش ایں کہ وھدے کہ فلم تیار بوت، تئی دستا بوت، تو وتی سنگتانی کرا نشتہ چارتا، تو شتا ما ہما وڑا لوٹتا، ایز اے ڈائریکٹر ہوں ہما وڑا، ایز اے رائٹر ہوں ہما وڑا۔ گڑا ایشی مطلب ایش کہ تئی کرا یک ٹیم ورک کہ استیں، تئی کہ استیں آن دا سین، آن دا اسپاٹ کہ استیں، تئی ہما ایڈیٹر ہم گون ایں، تئی کہ استیں ساؤنڈ آپریٹر، ہما کہ ساؤنڈ ڈیزائن کا، آ ہم گون ایں۔ پرچہ باز، ما یک مثالے ترا دیاں، ما فلمانی توکا من ایشا نقد نہ کناں، بلے لتے لتے نزوریاں۔ ظاہر ایں، آ پہ زانت و نہ کناں تے مردم۔ ما گندیں کہ ساؤنڈ ءِ بلاہیں مسئلہ یے ہستیں، مئے کرا آ وڑا ساؤنڈ ڈیزائن کنگ نہ بی، بالفرض من تو ادا دیم پہ دیما گپا ایں۔ منی تئی ساؤنڈ لیول و ہمینچکیں بی، یک مردمے دورا چہ پیداکیں گپ کنانیں، آئی ساؤنڈ لیول و ہما یکیں، بلاہیں مسئلہ اے۔ یکے گوات کشگا ایں و آئی ساؤنڈ کہ استیں ہما وڑا روگا ایں، آواز ہما پیما آیگا ایں، اور نارمل یک کمرہ ئے توکا نشتہ ہوں، اے کار بوگا۔ گڑا تئی ٹیم کہ استیں، شاد کہ استیں تئی گوما کار کنگا ایں، اور تئی بلوچ آباد، بلوچستان بانک، تماشا، اے سجیں تجربہ ہاں کہ استیں تئی تامرا اتکگا۔ گڑا ترا نوکیں کہ اے تجربہ وتی سنگتانی گوما تئی اسٹوری ءَ چہ جتا؟ ٹیکنیکل کاراں گوشاں، وہدے کہ تو شوٹنگ ءَ روئے، ظاہر ایں ترا ایکوپمنٹ وتی گونا، وتی لائٹ کٹ گونا، اے دگہ سجیں چیز گونا۔ آیا شمے کرا اے سجیں سہولت، آسراتی درو سرجم و برجم اں کہ اے وڑیں یک کوالٹی فلمے شما داتا؟ اسحاق صاحب، اے ہستیں انچیں پراز تو نے مجھے مشکلوں میں ڈال دیا، نظر خلق کے مگر دل الاؤ رکھتا ہے۔ سر، گپ اشی کہ مئے کرا ہچ وڑیں تجربات، سوری، ہچ وڑیں اکوپمنٹس نیستیں۔ ما رینٹ ءِ سرا زرتگاں۔ ما کرایہ ءِ سرا آرتگاں۔ چاہے آ تئی لائٹ بہ بی، چاہے بازیں لائٹ ما وت جوڑ کتا، منا ہمراہ گون بوتگاں، صدر ءَ دکان پہ دکانا لائٹ زرتا، پدا اتکا لوگا ٹہینتگاں، جوڑ کتگاں، پدا اے سر شوٹ کتا، اے وڑ ہم بیتا۔ تو کہ ساؤنڈ ڈیزائن ءِ سر گپا کتے کہ مئے کرا تجربہ کاریں ایڈیٹر بوتگاں۔ چونکہ فیصل مراد بوتا، اے ساؤنڈ ڈیزائن ہم کتا، اے کیمرہ مینی بھی کتا، اے کلر کریکشن سر بھی کار کتا، یکیں مردمارا ما دراہیں ذمہ داری ہمے کارانی ایڈیٹنگ داتا۔ اے سبب بیتا، اے منی کار مزاج سمجھتا۔ من چارتہ من یکیں مردم ءَ، یکیں پسارا دگہ یکے کوشگ ءَ ببریں، بدیں یکے کس، دگہ کسابے ببریں، پسے دیم سیاہ بی۔ واہ، بالکل۔ من ہمے یکیں مردم ءَ گوں اسٹارٹ ءَ لبجگ اسٹارٹ کتا، دانکہ وتارا کٹیں تا اثر کتا۔ اے سبب ہمے بوتا کہ آ منی کار ءِ مزاج ءَ واقف بی۔ نوکیں مردم گوستگیں بلوچستان ءِ بانک نہ، بلکیں بلوچ آباد ءِ باریا من ساؤنڈ ڈیزائن ءِ دگہ دری زبانے زرت۔ کہ ساؤنڈ من ڈیزائن کا۔ آئی ءَ منا انچو رولین، انچو منا پریشان کو، آخری آئی وجہ ایشا کہ آئی سمجھ نہ آیا، آئی زبان مردم میں نہ آیا۔ چیزاں آ وڑا مینیج کت نہ کنگا آیا۔ من اے گوشاں کہ ہر وقت کہ کارے کسے کا، من زاناں دگہ مردم، دگہ میڈیا مردم ایکسپرٹ ہاں۔ بلے اگر وتی مردمانا ما کار بگریں، کار گرگ بزانیں، کوالٹی والا کار در کیت۔ شاد، تئی گوما گپ و تران مئے برجاہ، بریکے زوریں، پدا گپاں۔ ہسٹری میکر بلوچی۔